Hai Khristan nung temeim adianutem. Tanü ya aji tetsütem anogo lir. Yangi England nungbo tetsütem anogoji April nungdang amunger, saka asenok Nagaland, aser aji parnok America, Canada nunga aji tanü ya amunger. Kechiba süra asenok Nagaland aji tamangba yimsüji America nungi aruba asüba agi aji asenok America nunger yimsü nungji aor anungji. Onokbo aji tetsütem anogoji tanü ya mamunger, joko mungogo, saka aji tanü aji asenok Nagaland nung ajak mungdar asünungji nenok ajak dangi tetsütem anogo temeim salem abener. Tetsütem ajak dangi tetsütem anogo temeim salem abener. Yimlar nenok ajak tanü aji iba anogo junga munga litsü. Aser aji oda tetsütem ajak Tsüngremi moajangma ta aji kü tamang sarasadem. Ni tanü aji asenok dangi iba Tsüngrem oi kechi ashir ta asüba part 10 buba nung lemsanebaji Yohan tapu 15. Ni aji kü indang Tsüngrem oi kechi ashir ta asüba part 1 nung aji ni shiogo, nenoki mereprangi liabang aji Tsüngrem oi kechi ashir part 1 ibaji miba wa reprangang. Iba nungji ni shiogo, nenoki ni meimra kü ozüng nenoki benshitsü ta asüba Yohan tapu 14 nung ajemdaker ni iba indang shiogo. Aser ni iba indang ano maneni jembitsü ta shiogo, anungji ano iba den sendaktepba. Aser ni iba den sendaktepbaji shiogo aji Tsüngrem Yisui ashiba ama aji nenok shirnoksa ni den kü ozüngtem nung alir, nenok ajak kü nütsüngtem lir ta ashiba. Na ni ibaji shiogo, iba 1 nungji. Aser ano ni aji Tsüngrem oi kechi ashir 7 aser 8 item nungji aji Yisui pa temeim sayuba aser Yisu dak aji Yisui ashiba anga litsüba indang ni item ajakji shiogo, nenoki mangai liabang item ajakji miba wa reprangdanga, anga lia ano dang reprangdanga. Kechiba süra video ji teti lir asünungji. Saka ni tanü item ajak dakji ajemdakba, aji ajemdaker ano tera tarok tiba nung yagi iba nenoki ni meimra kü ozüng nenoki benshitsü ta asüba nungji ajemdaker ni shiner. Aser ni aji oda ano International Women's Day aji Deobar pei nung Tsüngrem o jembiba, iba nungji ni Tsüngrem aji temeimji koda süra, Tsüngrem dang ni na meimer ta ashibaji koda süra nai mapa agi inyaktsü ni iba indang ishika shiogo, nenok mangai lia ibaji reprangdanga. Aser ni iba dak item ajak dakji ajemdakba ano ka yangi Yohan tapu 15 nung ajemdaker ni jembiner. Aser iba ya aji nisung ajaki asen tamangertem aikati iba Laishiba ya azünger. Aser aji oda ni aiben aji tanurtem dang memory na, Bible memory competition nunger nunga iba Yohan tapu 15 ya azüngba ni meteta lir. Saka aji oda asenoki ano iba ya tanaben zünger, iba ya ken angatettsü merangdi. Yohan tapu 15 nung yamai ashir. Ni chichiba tsükmenatsüzü aser alu yimsangji kebu. Kü dak tangloka aliba koba kongsangisa süngjang metang lir, pai aji leptoker, aser koba kongsangisa süngjang tangdir, tali atangdaktsütsü asoshi, pai aji jemteta merüktettsür. Kanga junger ko na aji jemteta merüktettsür. Alu yimertemi aji iba indang tetezüji junga angatettsü aji nenok alu yimer shirnoksa lir na. Aji tali tangdaktsütsü atema süngdongto jemteta aji merükteter aser ano mola inoktsü akok na. Aji kechi koda süra süngjangji tali atangtsü. Iba amaji aji ni aji jemteta merüktettsür ta ashir ko aji na, kanga dang junger na. Aser tekong 3 nungji yamai ashir, ni nenok dang jembiba o agi joko nenokbo meshiteta lir ta ashir ko aji na. Kechiba süra nenok den jembiba tetezüji Yisui iba Yohan tapu ni aji Yohan tapu 1, 2 iba ya aiben kü indang video aika nung zünga lir. Aser Yohan tapu 14 na, aji ni taoba hopta pezü pungu nung jembiogo, aji pezü pungu ka jembiogo na. Iba nung aji Yisui aji ni aotsü aser talidak renemtsü ta asüba aser ni nenok dangi Tanela Temeshi yoktsü ta asüba na. Item ajakji aji Tsüngrem o lir ogo aji aser iba Tanela Temeshi nenok dangi arudir ni nenok dang jembiba ajakji aji angatetdaktsütsü na, bilemtetdaktsütsü ta asüba item ajakji ogo aji na. Anungji tukong asem nung ashiba ya, ni nenok dang jembiba o agi joko nenokbo meshiteta lir ta ashir ogo aji. Na shirnokisa kü otem angar nenok joko meshiteta lir ta ashirba aji. Aser tukong pezü nungji yamai shia lir. Kü dak liang aser nia nenok dak alitsü. Tezü dak tangloka melira kechi koda kongsangi süngjang metangtet. Yamaji nenoka kü dak tangloka melira nenokia süngjang metangtet. Ya kanga tongtibang na tukong pezü aser tukong pungu, ano tukong punguji yamai shia ko, ni tezü aser nenok kongsangtem. Shibai kü dak lir aser ni shiba dak lir, pa jagi süngjang jenti atangtsü, kechiaser ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Tukong pezü aser pungu nungji ashir aji, ni tezüji Yisu ya ashiba, Yisuji aji süngdong, aser asenokji, aji pa dak tangloka alirtemji aji kongsangtem ta ashir aji. Anungji, oda nenoki bilemdangang süngdong tulu ka, aji ner atsü nung aliba, mesüra alu nung aliba, oda süngdong tulu ka bilemdangang ozü Longmisa yim dak aji Amonglen, ta aji Amonglen to süngdong tulu ka lir na. Iba mado bilemdangang, iba süngdong tetongbaji aji Yisu, aser kongsang koika lir aji Yisu Khrista-i ashiba otem amanga, Yisu Khrista dak aji amanga alirtemji aji item kongsangtemji ta ashir ogo aji. Anungji Yisu Khrista dakji tangloka melirabang, tetezüji Yisu Khrista, Yisu indang temeim nungji tangloka melirabang aser ni jembiba ya na, temeim, Yisu temeimji angateta aser tebang agi jembibaji dang masü saka temulungjang agi amanga Yisu Khrista temeimji angateta iba nungji jajaba itemji aji pa dak kongsangji ashirba ogo aji. Anungji yangi tukong pezü aser pungu nung ashibaji, nenok ya kongsangtem lir aser nenok kü dak tangloka melirabang, aji nenokji kü kongsang masü aji ta ashirba ogo aji. Aser kü dak tangloka melirabang, na yangi tukong trok nung ashibaji, kari kü dak melira pa kongsang ka ama indoker aser akonger. Item kongsangtemji bendener aser mi nung inoka arunger. Tesüngmangtsüka na, anungji kongsangji tangloka alitsü akok aji nai na aser ni aji kar, aji tamangerbo, tamanger ta ashir saka Yisu Khrista temeim nungji tangloka mali, tetezüji süngjang matanger, Yisu Khrista temeimji tangar dang mesayutet, Yisu Khrista temeim nungji, aser ni shiogo Yisu Khrista temeim, ni Yisu dang ni na meimer ta, naibo ashir Yisu Khrista temeimjibo jembir, saka pa meimba, iba tetezüji mangatettet. Aser Yisu, nai Yisubo meimer ta ashir saka tangarbo memeimteter. Na, aser Yisui ashiba otem nai meinyakteter ta itemji ashirba aji, itemji aji tanglokabo lir saka aji kongsangji tashi mai. Anungji aji kongsangji tejang matanger aji. Anungji itemji lepdoktsü ta ashir aji, itemji aji, item kongsangji kongawa doker ta ashir aji kongawa doker. Anungji kongsangjibo, anungji asenok tamangertem aika, asenok tamangertem amanger, Yisu Khrista dakbo amanger ta sentepibo aotsü, Laishiba azüngtsü akok, mesüra ministry tapu balala inyaktsü akok, na pastor asütsü akok, mesüra ministry balala inyaker asütsü akok, saka Yisu Khrista dakji tangloka melirabang, pa temeim dakji na tangloka melirabang, ne kongsangji akongtsü ta ashir aji, kongawa doktsü. Tesüngmangtsüka na tukong trokji ashir ogo aji. Na, akongtsü. Anungji, aji alu yimertem, nenoki aji reprangdangang, kongsang to, kar kongsangbo joko konga aor, anungji itemji aji lepdoker. Nia aji ni alu yimer masü saka ni naru nunga atemer. Ozü kima tila ka lir, iba nungji pot nung aji naru atemer. Naru to, tu to aji kar, joko tera yellow na, tera tashi ama aliba to ni aji indoker aji. Kechiba süra ibaji, joko kecha nungdak mali asüng to. Na? Itemji azüker indoker. Aji kodang item kongsang to, naru ya talisa naru atemertemi meteta alitsü, naru nung ya item tasür aliba na kongsangtem to, tutem to, item to yutsürabangla tanga, aji tanga naru apongtsüba to mepongdaktsür ta ashir. Anungji, aji kodang naru tu tokar, sü aliji ajak pezüka indoktsü ji. Tasü nunga tanga kongsang to jangatema atoker aser naru aponger ji, na? Aji ashirba koa ya, kongsangji süa ao toker, na? Aser yangi tukong 7 nunga yamai ashir, nenok kü dak lira, aser kü otem nenok dak lira, nenoki kechisa akiner mishiang, aser aji nenok asoshi inyaktsü. Ibaji kanga dang tongtibang ako na. Kongsang nungji lira, aser, na, aser kü otem nenok dak lira ta shirba koaji. Tsüngrem otem. Laishiba nung ashiba otem. Yisui jembiba otem. Tsüngrem oi kechi ashir. Yisui aji yangi Laishiba nung kechi shia lir. Itemji nenok dak lira. Na? Aser Tsüngrem oji, aji Tanela Temeshi nenem angatetdaktsüba. Tanela Temeshi ain agi ni taoba hopta ana, aji Tsüngrem o kechi ashir, 8 aser 9 nung jembia lir. Tsüngrem o jagi, na, Tsüngrem oji kechi ashir. Aser Tanela Temeshi nenem Tsüngrem oji kechi koda angatetdaktsür. Iba tangatetba nungji na lirabang. Tanela Temeshi leniba nungji na lira. Na? Aji, Yisui ashia ko, ni aji Tsüngrem oi kechi ashir ta süba nang part 9, 8 buba nung shia lir ko. Pai ashiba to, Tanela Temeshiji kodang nenoki arudir, ni nenok den jembiba ajak ya nenok nem bilemtetdaktsütsü ta shir süngdo. Anungji, iba otemji, nai ano kasa bilemteta, iba bilemteta, iba nungji alir, ta ma shirba koa ya. Na? Kü otem nenok dak lira, ta shia koaji. Anungji, Tanela Temeshi ne den ani, Tanela Temeshi ne den jembiba. Iba amaji kodang na jaja lidir, nai mishibatemji agütsütsü ta shia koaji. Anungji, Tsüngrem temoatsü nai mishiba, Tsüngrem dang taochi mishiba, na. Aser aji oda, Tanela Temeshi ne mulungjang nung kechi koda jembir, yamaji Tsüngrem dang mishiba ajakji, Tsüngremi agütsütsü ta shia koaji. Anungji ni taoba hopta nung ashiogo, mangai lirabang angang. Tanela Temeshi tashiji, nai ano jongjong a mangatet lirabang, Tsüngrem dang mishiang ta shiba to. Aji ashirba koaji, nenoki mishirabang. Nai aji, Tsüngrem o nungji alir, na ano kasa sentepi aor, Laishiba azünger sarasademer alir saka, iba Tanela Temeshi tejembibaji, nai jangja memeteti lirabangli mishiang ta shia koaji. Aser nai mishirabang nai, Tsüngremi, Yisui pa tashi jagi nenem angatetdaktsütsü ta shirba koaji. Anungji, iba tukong 7 ji kanga dang tongtibang. Aser tukong 8 nung yamai ashir, nenoki süngjang jenti tangja, aser kü nütsüngtem ama aliba agi Kübu sentsüwangshidaktsür. Kübui kechi koda ni meim, nia aji oda nenok meim, nenoki kü temeim nung liang. Na? Tukong 8 nungji yamaji ashir aji. Anungji, ni shiogo Kübu ashi yangi Yisui Kübu ta sübaji Tsüngrem aser ni, na, ni ya Tsüngrem chir Yisu Khrista kena ka dang ta shiogo na, ni ibaji Tsüngrem o kechi ashir ta süba 7 nung yamaji rateta lir, 6, 7 nung ratettsü koaji na. Tena aji ka dang. Aser Tanela Temeshi aji ka dang na. Anungji, kechiba süra Kübu Tsüngremi ni yok, aser ni aser Kübuji kasa, aser Kübu Tsüngremi kü dang kechi shidir aji ni inyaker, aser pai kü oji Kübu Tsüngrem o lir ta shia koaji. Aser ano nenok ni kodang odir, ni Kübu dangi aotsü, aser kodang ni odir, Tanela Temeshi nenok dangi yoktsü, aser nenok den alitsü, aser iba Tanela Temeshi jagi ni nenok den jembiba Tsüngrem otemji bilemtetdaktsütsü, aser iba leniba nungji nenok alitsü, aser jajatsü ta shiba koaji. Na, anungji nenoki süngjang jenti tangja, aser kü nütsüngtem ama aliba agi Kübu sentsüwangshidaktsü. Anungji kü nütsüngtem, anungji na aser ni, asenok ya Yisu Khrista nütsüngtem lir. Kechiba süra aji nenoki ni meimra kü ozüng nenoki benshitsü, ta ni aji Tsüngrem o kechi ashir part 1 nung ashiba ama. Aser Tsüngrem dak, Yisu dak, na, kongsang dak tangloka lirtem. Ajakji aji pa nütsüngtem lir. Anungji nenok aji kü nütsüngtem ama lirabang, Tsüngrem, iba jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsü ta shia koaji. Anungji, asenoki Tsüngrem kodaser peladaktsütsü. Tsüngrem kodaser sentsüwangshidaktsütsü. Ta süra bangli, pa ozüngji anga. Tsüngrem O-i kechi ashir yamaji aliba. Tsüngrem temeimji angateta, Yisu temeimji angateta, iba temeim nungji aliba. Aser aji oda Tsüngrem O-i kechi ashir yamaji, takümji inyakba, taküm nung benshia aliba, ibaji ashirba oya. Na, aser tukong 10 nung yamai shia lir. Ni kechi koda kübu ozüngtem benshir, aser pa temeim nung alir, yamaji nenoki kü ozüngtem benshira, nenoki kü temeim nung alitsü. Anungji, ni aji samaru temi atemba ken ka ano bilemteter, parnoki, nenok aji kongsang dak tangloka melirabang, Tsüngremi aji kongsangji leptoktsü ta shia lir na. Aser mimong nung inoktsütsü ta asüba aji ken ka parnoki atenba ni bilemteter. Anungji, na aser ni Yisu Khrista temeim nungji tangloka melirabang, Yisu Khrista temeim nungji mejajarabang, aser nenoki ya Yisu Khrista temeim nung alitsübaji koma ta memeteti lirabang, kü indang video ajakji reprangdanga. Tsüngrem O-i kechi ashir, aji part 1 nungi tanü 10 buba item ajakji reprangdanga. Aser ano Nagaland nungi England atongba otsü part 1 nungi lir ta shinung, aji ni aika dang iba nungji shiogo Tsüngrem O nung kodaser alitsüba. Na Yisu dang ni na meimer tabo ashir saka nai kodaser iba temeimji sayutsü, aser iba temeim nungji kodaser anogoshia alitsü, iba indangji jungjunga ni aiben shia lir. Na anungji jungjunga angadanga. Aser nenoki aji kodaser iba Tsüngrem Yisu temeim nungji tangloka alitsü ibaji nenoki angatettsü. Anungji ni ashiba aser Laishiba zünga. Na, Yohan tapu 15 nung aser tukong 14. Aser idang Yohanji tapu 1 nungi ajungaji azüng nung, yangji aji Tsüngrem temeim nung kodaser alitsü ibaji nai angatettsü nung koda. Na? Anungji, ni nenok dang shineba ya tanü, ni iba temeim indang benarunebaji tukong 10 nung ashibaji, ni kechi koda kübu ozüngtem benshir, aser pa temeim nung alir, yamaji nenoki kü ozüngtem benshira, nenoka kü temeim nung alitsü. Anungji, kodang yangi ashibaji, ni chichiba tsükmenatsü zü aser aluyimsangji kübu. Na? Kü dak tangloka aliba koba kongsangisa süngjang metang lir, pai aji leptoker, aser koba kongsangisa süngjang tangdir, tali tangdaktsütsü asoshi pai aji jenteta merokteter. Anungji, ni chichiba tsükmenatsü zü, Yisu Khristaji tezü, aser aluyimsangji kübu ta ashirji. Anungji, i Tsüngremer lu nung tsükmenatsü züji aji Yisu. Aser asenok Yisu Khrista temeim angateta, Tsüngrem temeim nung jajadem, alirtemji aji iba tsükmenatsü zü indang kongsangji lir. Yangi Yisui aji kechiba süra iba mapang nung par nütsüngtem mapang nungji aji parnok tsükmenatsü züji, aser aji iba Middle East, Israel nung ya aji parnok tsükmenatsüji kanga dang atanger. Anungji parnoki aji, Yisui aji iba tatishitsüji amshiba lir. Saka asenok Naga lima, Nagaland nungbo aji tsükmenatsü atanger aser tsükmenatsü lu ayimerji aikabo mali. Saka tanü asang aji süngdong balala, süngdong aika atemer mesüra süngjang, na, naring süngdong atemertem lir, mesürabang ano kechisa, na, tezütem aser tang tang ni video nung aji aika Naga nunger dang post nung angubaji tang ya züngi season lir, aser züngiji asenok lima nung nang nang ajibaji, aji yamala züngiji kecha nung amangur aji. Aji nibo, aji takümbo, mechishi aji, Nagaland ni aru saka züngi season nung masü. Anungji züngi tezü dua ma na? Aser süngjang dua tangar. Aser züngi tu, aji süngjang tu metangra bangli züngiji, aji kecha nüngdak mali to, tudongji kecha nüngdak mali to. Yamaji, odang aji ni tatishitsü, angatettsü atema benaruogo. Anungji, na aser ni Yisu Khrista dak tangloka alitsüba, pa temeim dak tangloka alitsüba. Aser tejang tangtetba, iba temeim indang tejang tangtetba nisung ka asütsüba asoshi Tsüngrem O ya ashir. Anungji Yohan tapu 15 tukong 1 nungi 10 nung ashiba, iba nung ya aji asenok ajak alitsübaji kanga dang tongtiba. Yisu Khrista dakji tangloka lidi. Aser asenok ajaki aji Yisu Khrista temeim indang süngjangji tangtettsü. Anungji ni taruba hopta nungji iba süngjang indangji jembitsü. Anungji taruba hopta ja ano aji oda iba süngjangji kodaser atangtsü aser iba süngjangji kechi ibaji jembitsü asü nungji ibaji angatettsü asoshi asenok ajaki sarasadema atadi. Aser aji oda nenoki ano jungjunga angatetnarba iba Yohan tapu 15 ya aji puraji zünga. Tsüngrem O jagi tangashir ajak moajang.